Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà. Yarvtø̀ taq vrá Yesu zuná mì we shvkserì wa we kàgoí mòngkà svng yv̀nglv́m wàí. Vnvm vchvng rìé, vsvng vní mvdò dvrá róng tuq bø kvt nø dvrá vjì pèí shòní lap dvhø̀ taq shvkse kadv́ngte ngv̀ng we wa lòng taq kàngé vdu we íe. Welòng padø Yesu zuná mì wa nø ká mì we rvcv́ngcèrìò kv́mnøt tvrà gø shvkse kadv́ngte ngv̀nge ma wa lòng taq vnvnge. Wervt shvkse kadv́ngte ngv̀ng we mòngkà taq yv̀nglv́m wàí. Tiq vhóng íá mì we dvgv̀m, Yohan 20 tut 1 ciq kèní 9 ciq. Simon Piter nø ang mèpvng tuq ráì kvt lúngdùng dvgv̀m vdòng svng gòngá mì wekvt laqtunrì wa vyv́lshì da we nvng Yesu vgō møqò we paqzitdùng gø laqtunrì nvng tiqyv́ngø mø̀í dø rvdulshaq shènvng zin we svng a ngí yà ngòe. Vnvm vchvng rìé, mòngkà yaciq taq Yesu vnàng vyv́lshì we màdvta nò, laqtunrì wa vl we dvta nòe. Wervt dvgv̀m nø vhúng í we yv́ngshìe. Yesu ang jǿng zuná mì we nø dvgv̀m vhúng íá mì lùngí dvta nòe. Yesu zuná mì we shvkse nø dvgv̀m vhúng í lòng íe. Vní, muqlàng dvzv́r shvkse kà wàò we, wàò lòng íe. Màti 28 tut 5 ciq kèní 7 ciq. Ang nø yayv́ng màvl, a ngí èlvpmvpshà dø ang nø zuná mì, ang svng vyà laq màyv́ng èyv̀ngvtshòle. Cáncán èdìshì nø ang coqcv́nrì nvng rì svng ang nø shì yv́ng kèní zuná mì, ang nø namaq vzv̀ngzv̀ng Galili rvgaq svng dì dàe. Namaqí weyv́ngø ang svng èyv̀ng bǿnønge wa nø dètáv́mshò. Ngàí nàní svng vlshì kà mècøngshò a lòe. Vnvm vchvng rìé, Yesu zuná mì we shvkse tiq lòng nø svmarérì svng muqlàng dvzv́rrì kà, muqlàng dvzv́rrìí kà dvtáò lòng íe. Yesu nø shì yv́ng kèní zuná mì we shv̀ngkà íe. Wervt Yesu zuná mì we shvkse nø muqlàng dvzv́rrì kà íe. Rvgaq tø̀m vsvng mø̀í muqlàng kèní dì daqì we muqlàng dvzv́rrìí Yesu zuná mì wa nø svmarérì svng dvtá daqà gvzà ngv̀ng we shvkse gvbà íe. Vshø̀m, ngv̀nshà rì íe. Màti 28 tut 11 ciq kèní 15 ciq. Wekvt shaqré shaqtvngrì kǿmshìá nìnø vrùng dá ngí cìlcèrì svng gv̀msùng mvme zíò nø dvká mò we nø namaq yadø èshø̀n nø nøngmaq yuqmì dvgvp Yesu coqcv́ncèrì di nø vnàng kǿ bǿà wa mv̀ng èshø̀nnøng a lòe. Vnvm vchvng rìé, dvgv̀m yv́ng kadø bø̀n dáì we cìlcèrìí shaqré shaqtvngrì nvng shvrúngshú vjìrì kaq dvtáshaq íe. Ang jǿngjǿn bø̀n bǿì rì dvtáò rvt Yesu vnàng kǿ bǿà wa nø gv̀msùng zíò nø nònggøp shø dvzaqshì we íe. Yesu svng màdvrá dø ciplá dvzaqshì we shvrúngshú vjìrì shaqré shaqtvngrì nø cìlcèrì kaq gv̀msùng mvme zíò nø Yesu zuná mì tvrà mvshø̀nlv́m màdvzaqshìe. Yalòng nø ngv̀nshà rìí dvta nò we shvkse gvbà tiq lòng íe. Wervtnø Yesu nø ang jǿng zuná mì. Vbì, dvzv́r pèlaí dvsha ngò we. Dvzv́r 1 tut 22 ciq, 4 tut 33 ciq. Dvzv́rrì nø vkàngpè Yesu zuná mì lòng dang jórnònggùn vtangí shvkse wáshìe. Vnvm vchvng rìé, 50 ni bóy kèní yakaq nø dvzv́r pèla shànshér pvlàcè jórnònggùn kèní Yesu dang shvkse wáshì nø mòngkà dvsha ngòe. Yesu Kristu ang jǿng zuná mì rvtnø dvzv́rrì nø shì yv́ng høq ni Yesu dang shvkse wáshìe. Wervt dvzv́r pèlaí màsvrere, Roma vzúyaq svng màsvrere shaq, shvrúngshú vjìrì nvng shaqré shaqtvngrì svng màsvreshaq, Yuda vsvngrì svng màsvreshaq, Yesu zuná mì dang jórnònggùn v́l dø vzaqshì nø shvkse wáshìe. Pungwà, kàngpè angni tiqnár nv̀mlatni, Yohan 20 tut 1 ciq, 19 ciq, 1 Korintu 16 tut 2 ciq. Ngà døngrang dvgvp rvkul bv̀nlì pà gø wá mvràlv́m rvt namaq tiq gǿ nø tiq gǿí shvngøtni nv̀mlatni taq gvrayí ìshøt kadø shvyula nìnø wedø tvlú laq gv̀l dáò. Vnvm vchvng rìé, Yesu muqlàng svng vtv́ngá mì ni kèní dèni høq rvcv́ngcèrì nø vtóng vl dø kàngpè angni taq noqngø̀m bv̀nlì wàìe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun we angni taq dvzv́rrìí pà ngò nø dèni høq gvray kaq noqì lòng íe. Yalòng nø kadø gø vlíng vpo màshvla we shvkse gvbà tiq lòng íe. Noqngø̀m we bv̀nlì nø rvcv́ngcèrì tékaq Yesu zun we nárni taq tiqná rò nv̀mlatni taq wà dùe. Wervt nárni nø Yesu zun lòng svng dvsha ngì we shvkse gvbà tiq lòng íe. Kàngpè angni íe. Vchuq, dvgá dø vngvt màshvla we shvkserì, Yohan 20 tut 20 ciq, 27 ciq, Dvzv́r 1 tut 3 ciq. Yesu dvshàá mì mèpvng ang nø cúnshì dìng we zvngkwe mvme pv̀n kèní dvzv́rrì svng dvtánshìe. Angmaq svng gvray móngdàn dang shø̀ nò sórí 40 ni høq dvtán mvnshìe. Vnvm vchvng rìé, Yesu nø zun lú ngì we mèpvng 40 ni døp lamboqrì nvng v̄le, vsvng 500 mvdv̀m Yesu svng yv̀ng yà ngà we shvkse v̄le, yarì nø vlíng vpo màshvla we shvkserì íe. Shànshér kàruí ngv̀ng døng we shvkse daqtuò we vl rvt kàngpè Yesu nø jø̀ngjǿng shì yv́ng kèní zuná mì, shì yv́ng kèní jòrá mì we Yesu Kristu taq nøngmaqò kv́mnøt ngv̀ng døng dø shvdøngshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà.